May God not allow them, make them kill you. Chai, there is God o. You only you waka come. Na this boy, na this boy. Wetin you dey find? Wetin dey waka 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 around this place? This man. May God not allow them, make them kill you. You be mumu. You think say you dey wise? Chai. Wetin dey sup you na? Eh, I dey follow you talk, you dey open teeth. You dey mad. This man. Ogun wan kill you. You know say night don do. Eh, abi Ogun wan kill you. Ogun wan kill you. God is the dog, you dey laugh. This man. Ogun wan kill you. See, make I tell you like this, like this. Eh, you don enter. You say you don enter. I'm the papa for this area. They too know me. See like this. Chai. Carry the bag, make you comot for here. Remember. But this guy don disappear o. Why you go give me the bag, this man? Ogun go kill you. Come on, collect the bag, comot here. This man. What is that, John? When I see me, when I see nature, see nature, when I break up. When you even join the cult self, this boy, when you go, see like this, like this, na me put you, na me go still comot you, unless I go kill you. What is that? Come and get this boy. The man. Na you put me for the cult. Let me break you. Na you go still comot me for the cult. You go come out to water, water. Which kind thing? Ogun go kill you. What is that? See, like this, eh? Abi Ogun wan kill you. You don fuck up, you say you don fuck up. You hold this bag now, or I go put am for your butt. Eh? Hold am, comot here. This man. Come on, let me go, abeg. Eh? Who? Who? You no fit leave this place. Oba. Hold bag, John. See, you don't have to. You can't die. I swear to God now. Eh? As you don pay, say you don pay. You don go. You don waka. You don waka self. Why you stop that boy self? Why you stop that? Why you stop that boy? Concern me. Ogun go kill you. Na you Ogun go kill. Ogun go kill you. Thunder fire you this night.